Azul fell-awen, azul fell-awen, ssarameɣ bxir i tellam. La vidéo-agi xedmeɣ-tt i wakken ad s-d-rreɣ la réponse i Massa Sonia Ayt Ḥmed. I wakken ad bduɣ, bɣiɣ ad ken-id-rreɣ ciṭuḥ tamendeffirt à la période-nni n Covid, axaṭer si senna yakk i d-tebda temsalt-agi. Ma yella tecfam, ḥebseɣ les vidéos-inu n Piluca, ayen akk i xeddmeɣ sur les réseaux sociaux, ḥebseɣ. Ldiɣ la page-inu bac akken ad d-ssawleɣ, ad greɣ tiɣri i wigad ara yi-iɛawnen, wigad i yeḥwaǧen l'oxygène akked Lovenox. Tanemmirt-nwen deg waṭas yid-wen i d-terram i teɣri-w, aṭas n terwiḥin i tsellkem, a wen-ibarek Rebbi. Werɛad kan i iɛedda ciṭuḥ Covid-agi, dɣa tendeh tmes di tmurt n Leqbayel. Dɣa kemmleɣ kan akken kan deg ubrid-nni, ur ɣliqeɣ ara la page-inu. Kif kif, les vidéos-inu ur t-xdimeɣ ara. Ǧǧiɣ la page i wannect-agi, i wakken ad ɛawneɣ lɣaci i aɣ-d-yessawalen. Iɣriben ay yettqelliben imawlan-nsen, les téléphones ɣelqen, wigad idicarjin, lɣaci i yeǧǧan ixxamen-nsen ur ẓran ara aniwer i ruḥen, lɣaci d arwal i rewlen, times a tettanṭaḍ. Wigi d ayen akk i teẓram. Llan daɣen i wigad ay d-yessawalen anda terɣa tmes, ad k-inin a Piluca, ssiwel-d, ini-d belli taddart n lmuḍeɛ leflani atan teḥwaǧ ad d-tazzlem, ad ɣ-tessexsim, ata tendeh ar ɣur-neɣ, rnu awit-d les citernes n waman. Tudrin daɣen i yeḥwaǧen des aides alimentaires, anda rifujin akk lɣaci-nni, ḥwaǧen lemɛawna. Nekkini serseɣ-d di la page-inu, atan taddart n lmuḍeɛ leflani ḥwaǧen lemɛawna i wakken ikamyunen-nni ɣa yettruḥun les aides ad rren ar dinna. Wagi d ayen i teẓram irkelli. Umbeɛd, sawlet-iyi-d tlata-agi teḥdayin: Rania Idri, Lila Abdelkader, Hakima Boukayes, si Fransa. Nnant-iyi-d a Piluca, atan am-d-qqaren akk les fans-inem di les commentaires, xdem une cagnotte i wakken ad tɛawneḍ ṣṣḥab n tmes-agi, kemmini tesɛiḍ lɣaci. Acimi ur txeddmeḍ ara i wakken ad ten-tɛawneḍ? Nniɣ-as a weddi, nekkini ur xeddmeɣ ara la cagnotte ɣef yisem-iw. Nekkini ma yaṭas, ad tt-id-sserseɣ, ad tt-id-partajiɣ. Ilaq d l'association, ilaq une association ay ixedmen la cagnotte, mačči d lɣaci kan akka am nekk am kunemti neɣ am wayeḍ kan ay ixedmen la cagnotte. Ilaq une association i wakken i lɣaci ad ṣeddqen, idrimen-agi ad ilin en sécurité. Attan leɛqliya-iw nekkini amek i fehmeɣ. Umbeɛd tullas-agi, yiwet deg-sent, Hakima-agi, c'est une adhérente deg yiwet n l'association dinna di Tradem, anda akka tezdeɣ di Ermont. Tkuntakti la présidente-nni, tenna-yas ma yella ad txedmem une cagnotte i wigad-agi yerɣan i wakken ad ten-tɛawnem. Tameṭṭut-agi tenna-yas-d ih. Uɣalet-d ar ɣur-i. Nnant-iyi-d a Piluca, ihi, ma yella ad tmidyatiziḍ la cagnotte-agi, kemmini tesɛiḍ aṭas n lɣaci i kem-yeṭṭafaren, i kem-iḥemmlen, acimi ur sen-teqqareḍ ara ad ɛawnen, abeɛda iɣriben-agi am-yeqqaren xdem une cagnotte? Nniɣ-asen ih, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ xaṭi, nekkini bɣiɣ ad ɛawneɣ wigad-agi yerɣan. D le but-inu ar ass-a n wussan, mazal-iyi. Les malades ẓran, wigad-nni ad d-icehden fell-i, wigad i iheddren yid-i, wigad i yi-d-issawalen, nitni ad d-cehden fell-i akked Rebbi. Xaṭer nekkini ur d-fettareɣ ara ismawen n medden dagi. Qqaren-ak Leqbayel, ayen ara yefk ufus ayeffus, ur t-iẓer ara ufus azelmaḍ. Akka, nekk akka i d taqbaylit-iw. Umbeɛd, j'ai médiatisé la cagnotte-agi, fkan-d lɣaci, ṣeddqen-d, ad sen-ibarek Rebbi. Atah. La cagnotte telḥeq 16 226 euros. Atni. Ṣeddqen-d ar ɣur-s 392 participants. 392 lɣaci, a wen-ibarek Rebbi i kunwi. A sen-ibarek Rebbi i wigad i yepartajin, s teɣzi n leɛmer-nwen, a wen-yerr Rebbi cci-nwen, rrezq-nwen d aɛemmur. Umbeɛd, la présidente n l'association-agi tennejmaɛ akked wigad ixeddmen yid-s di l'association-agi, fkan-d akk les projets ay yettwafinansin s la cagnotte-agi. Nekkini yeɛja ḥal, nniɣ-as acu tenniḍ, lukan ad ssawleɣ i les comités de village n Yexliǧen. Umbeɛd xedmeɣ-d l'appel di la page-inu, mazal-it ar tura akka, tzemrem ad truḥem ad tvirifyim. Nniɣ-d urgent, ḥwaǧeɣ ma yella yi-d-kontaktin les comités de village n Yexliǧen, i wakken-nni ad sen-nefk la cagnotte-agi, ur d-nniɣ ara dinna belli i la cagnotte, nniɣ-d kan neḥwaǧ-iten urgent. Rran-iyi-d tiɣri, nnan-iyi-d: "A Piluca, nekkni ur nezmir ara ad d-neṭṭef idrimen-agi, axaṭer ur nesɛi ara le comité de village. Tekfa-yaneɣ lmanda-nneɣ, uqbel kan ad tebdu tmes, umbeɛd ur nestufa ara ad tt-nɛawed, atan ɣjint fell-aneɣ, mmuteɣ, ɣjint-d fell-aneɣ la crise-agi, kul ṣṣifa." Dayen ur nestufa ara, ur nesɛi aqerru-nneɣ ad neqqim ad nennejmaɛ, ad nexdem, ad nessers, ad nebnu le comité de village ajdid. Dɣa dayen, rriɣ s lexbar i l'association-agi. Kkren kontaktin-iyi-d les malades, kontaktin-iyi-d lɣaci seg Yexliǧen-agi. Ad d-adreɣ seg-sen Ɛli n Yexliǧen, ad d-adreɣ seg-sen Mass Kabi Ɛisa, ad d-adreɣ seg-sen Mass Nabil Ɛedda. Ad ken-idker Rebbi s lxir, aɛṭiken ṣṣeḥḥa. Kontaktin-iyi-d, nnan-iyi-d ihi, nesɛa des malades di tesbiṭar, llan wigad i d-yeffɣen, llan wigad mazal ad ffɣen, sɛan les ordonnances, sɛan des pommades cicatrisantes, ulac-itent dagi di tmurt. Ma yella ad t-id-aɣem dinna, yerna llant les combinaisons, ɣjayit. Massa Sonia Ayt Ḥmed mi texdem les lives, tenna-d belli les combinaisons-agi swan 2 euros. Di Walmart, di lmagazin di Marikan, nekk ur ssineɣ ara, ki d-tenna. Or que xaṭi. Ad wen-d-fkeɣ un simple devis. J'espère ad d-iban. Le devis-agi yellan gar ifassen-iw yeswa 11 imelyunen u 180 alef. Tzemrem ad tessiwjem ar Medical MC-agi. Tettban ara l'image-agi, surfet-iyi. Ad wen-tt-id-serseɣ. Ad wen-d-serseɣ le devis-agi di les commentaires. Ad kkseɣ kan isem n lmalad-nni. Ad supprimiɣ kan isem n lmalad-nni. Ad wen-d-ǧǧeɣ akk les détails-agi nniḍen. Ad twalim la clinique-agi i yeṭṭfen les mesures i les malades. Ad twalim numéro-nsen n tilifu, ad twalim l'adresse-nsen, tzemrem ad sen-tessiwjem. Win i sen-iṭṭfen les mesures i les malades-agi, isem-is Docteur Boubaha, di Medical MC sur Alger. Tzemrem ad tessiwlem, ad tqelbem, ad tmuqlem sur internet, suffɣet-d Medical MC-agi, ssawjet, hedret d ṭṭbib-agi, kunwi. Nekkini ṭṭbib-agi, jeɛmer hedreɣ yid-s, d les malades i yi-d-yennan. Ayen akka ad qqareɣ nekkini, d ayen i ẓriɣ, d ayen i sliɣ ɣer les malades. Akka. Umbeɛd nniɣ-as i la présidente de l'association-agi, nniɣ-as: "Ihi, i gellan, i d-nnan lɣaci-agi i Yexliǧen. Est-ce que sen-tfinansiḍ les combinaisons i lɣaci-agi n xaṭi?" Tenna-d: "Ih." Tenna-yi-d: "Oui. Ad ten-finansiɣ, nemsefham ma yella ugaren-d idrimen, ad ruḥen di les constructions n yexxamen, axaṭer au départ d annect-nni i d-nenna ad texdem. Seg armi 16 226 euros drus maḍi. Anwa umi ara tebnuḍ axxam, anwa umi ara teqqimeḍ d ajajjaq." Tagi d tikti-iw nekkini, ad uɣaleɣ armi d tikti-iw nekkini. Xaṭer l'association d nettat i yeṭṭfen idrimen, d nettat i yesɛan le droit ad ten-tṣerref di le projet i s-yehwan. I les sinistrés-agi kan. Nekkini, normalement, médiatiser kan. Ameɛna seg armi i d-kontaktim merkulli, a les malades, ad ken-yecfu Rebbi. Ccufuɛ-nwen. Ncallah yekfa leḥzen. Ncallah tesfeḍ tajuft fell-awen. Armi i d-kontaktim kunwi, setḥaɣ ad ken-rreɣ, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Tikwal ur gganeɣ ara, wellah ma gganeɣ. Tikwal xeddmeɣ des nuits blanches. Ayɣer? Xaṭer tin ilaq ad ṭṭfeɣ adusyi n wagi, ilaq ad t-transfériɣ ɣer l'association, tikwal ttmilanjiɣ-ten irkelli, tikwal ad ttuɣ yiwen umbeɛd iyi-d-issawel iyi-d-yini atan tettuḍ-iyi, nekkini mačči d yiwen. La page teččur, ad ken-iḥrez Rebbi irkelli, mačči d acetki ad d-cetkiɣ bla mzeyya-w. Gar les messages les fans-inu, gar les messages les malades, gar les messages n wigad i yebɣan ad ɛawnen daɣen les malades-nni, ay d-ttaken kan ismawen-nsen, xilla. Ur zmireɣ akk ad ten-jiriɣ weḥd-i. Rebbi iḥrez-iken. Umbeɛd, tekker l'association, tenna-yi-d efk-iyi-d ismawen, nniɣ-as a weddi yiwen ad t-id-nini, yiwen ad t-neǧǧ ihi. Mačči d lḥaǧa yakk. Nniɣ-as ihi ad xedmeɣ, je vais faire un appel. Xedmeɣ-d un appel di la page, atan mazal la vidéo di la page-inu, mazal-itt di YouTube, mazal-itt sur les réseaux sociaux. Ssawleɣ-d, nniɣ-d belli atnin les malades-agi ḥwaǧen, semḥet-iyi, ḥwaǧen ddwawi akked les combinaisons-agi. Donc, contactit-aneɣ-d, xaṭer nekk ur ten-ssineɣ ara, nekk aql-i di la Belgique i lliɣ. Xas ur lukan dinni lliɣ sur le terrain, les comités de village, wigad ur k-nettkontakti ak-inin mačči d yiwen, ur ten-nessin ara irkelli. Umbeɛd, xedmeɣ-d kan la vidéo-agi, fkiɣ-d tiɣri i wakken lɣaci, wigad ihejken, i yeḥwaǧen les ordonnances-agi, i yeḥwaǧen les combinaisons-agi, ad contactin, akken nekkini ad transmiɣ l'info i l'association-agi uɣur llan yidrimen. Sonia Ayt Ḥmed-agi texdem-d fell-i la vidéo. Texdem-d fell-i ya live. Yergem-iyi-d, rgemn-iyi-d qbel des admins-ines. Ur d-qqareɣ ara ismawen-nsen, ulac uɣilif, semmḥeɣ-awen. Rgemn-iyi-d qbel wigad-nni. Texdem-d fell-i la vidéo, tenna-yas belli atan la cagnotte i texdem Piloucha, tuker-itt Rania Idri akked Lila-agi, Ɛebdelqader akked Ḥakima Bukayes-agi, sxedment Piloucha, kellxent-tt. Wehmeɣ. Nniɣ-as Sonia tenna-d awal-agi. Nniɣ-as normalement tameṭṭut-agi ad tekcem ar la plateforme Cotizup, ad tettekkiḍ kan i yiwet n tqeffalt. Am d-yeffeɣ anwi i yorganizin la cagnotte, anwi i yarikoltin les fonds, ad tafem belli la cagnotte tersa ɣef yisem la présidente n l'association-agi, ad tafem belli les fonds tarikolti-ten l'association franco-berbère n Ermont-agi. Ur yella yisem-iw nekkini, ur yella yisem n teḥdayin-agi. Ur wwiɣ nekkini yidrimen, ur wwint nitenti yidrimen. Proposint-d l'idée, bɣant ad xedment lxir, ad d-tejmeɛ l'association-agi idrimen i les malades-agi. D ayagi kan ay atmaten. Umbeɛd, kul nhar ad tessers la vidéo. Kul nhar. Atan tenna-d nekkini ad ɛeddin iman-is, ɣaci iyi-d-ttceggiɛen, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Cehrayen, si le mois d'octobre, yella ad ttɛiciɣ l'harcèlement-agi, ssusmeɣ. Axaṭer ur ḥemmleɣ ara ad d-ffɣeɣ akkagi ad hedreɣ di les réseaux sociaux, ad mmecčaweɣ akked yiwen, neɣ ad rrigleɣ les comptes akkagi, ur ḥemmleɣ ara. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Mačči akkagi i giɣ. Mačči d tiyita ad d-wteɣ deg wigad i ixeddmen akkagi, mi ad d-heddreɣ ɣef yiman-iw nekkini ur ḥemmleɣ ara akkagi. Hatayen. Tuɣal ssmana-agi iɛeddan, waḥed ssmana neɣ 10 yam, 15 n yum, ur neskiddibeɣ ara, ur ḥsibeɣ ara. Zik teqqar-d kellxent-iyi tullas-agi, wwtent-iyi d ajewwaq. Kellxent-iyi. Tuɣal ad as-teqqar teẓra, teɛlem, Piloucha tettekka, tuker akid ssett, tejmeɛ-as-t-id la cagnotte, truḥ yis ar Dubai. Axaṭer twala Rania-agi truḥ ar Dubai akked yelli-s tḥewwes, alors donc s yidrimen n la cagnotte-agi i truḥ. Asmi akken kan i d-xedmeɣ live, ass-nni i d-qqareɣ i les malades awit-d les ordonnances, ass-nni i yi-tewwet ṭṭbel. Mačči yeɛni ad d-tiniḍ melmi kan neɣ acu-t. Ass-nni swaswa. Yeqqers ṭṭbel yendeh wurar. Imir-nni kan. Dɣa susmeɣ. Ma akka awen-d-qqareɣ, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Asmi akken fell-i kan nekkini ad thedder, nekkini kan ad tettader, susmeɣ. Wwiɣ tuccet, bubbeɣ ddel, zedleɣ, susmeɣ. Asmi tura terra-yi tmara ad d-rreɣ, terra-yi tmara ad d-rreɣ awal, mačči axaṭer tuder-iyi-d, axaṭer les malades tqellqen. Les parents, les malades tqellqen. Tewweḍ-d ar ɣur-sen, ad d-ttruḥun ar ɣur-i. A Piloucha, atan tukrem la cagnotte. Sfehmeɣ-asen i les malades-agi. Nniɣ-asen i weddi, la cagnotte-agi tewwi-tt l'association ɣef yisem-is, tejbed-itt ar daxel lkunt-is. Après nekkini ttceggiɛeɣ-ten, qqareɣ-as, ssawlet-as i la présidente n l'association-agi, atan les coordonnées n l'association yers di la cagnotte, yers sur internet. Tapit association franco-berbère de Ermont, ad wen-d-yeffeɣ l'adresse-nsen, le siège-nsen, ad wen-d-yeffeɣ numéro n téléphone, ad wen-d-yeffeɣ kullec, ad wen-d-yeffeɣ yisem la présidente. Ssnen nitni. Tura lukan, par exemple, nekkti, yella kra i d-ikecmen ar lkunt-nneɣ deg idrimen, oui. Anɛam yella. Asmi nekkti, ini-as ur teččiḍ, ur terbiḥeḍ, ayuj ur temniɛeḍ seg ccḥani. Ẓriɣ daɣen l'association-agi, acu ẓriɣ nekkini, acu ẓriɣ texdem, nniɣ-awen, ẓriɣ d akken i txelleṣ sebɛa les combinaisons i sebɛa les malades. Llan les malades i yezzewren ciṭuḥ nitni yernan kan zzyada. Llan les malades i iruḥen uɣen-d weḥd-sen, uɣen-asen-d lɣaci-nni, axaṭer la procédure tɛeṭṭel. Llan daɣen ddwawi-agi i iruḥen wigad-agi ẓriɣ-ten. Ayɣer? Axaṭer d nekkini s timmad-iw i d-iqelben di la page-inu, fkiɣ-d tiɣri i wigad ara yawin ddwawi-agi ɣer tmurt, ad d-adreɣ deg-sen Mass Lḥusin, ad s-ibarek Rebbi, d netta i yewwin akarṭun aneggaru di ṭumubil-ines mi iruḥ ar tmurt. Ad d-bedreɣ Linda Grib n Tmazirt, Larebɛa n At Yiraten, s-iniɣ tanemmirt, i nettat tewwi ddwa-nni amezwaru. Fkan-t i Mass Ɛli n Yexliǧen, d netta i iferqen ddwawi-agi ar s ifassen n les malades yiwen yiwen. Ama d wigad n Buzgan, ama d wigad n Micli, ama d wigad n At Wasif, ama d wigad n Larebɛa n At Yiraten, les malades akk i d-yefkan les ordonnances-nsen, ur zmiren ara ad aɣen di tmurt. Wagi d ayen i ẓriɣ nekkini, d ayen i sliɣ seg uqemmuc n les malades i d-yefkan le retour, ceggɛen-d les messages, nnan-d tanemmirt i Ma Piloucha, atan neṭṭef-d ddwa-agi, efk-t-i les photos. Yella daɣen yiwen n lmalad daɣenni, yecga-yi-d daɣen i des photos s les gants-ines i yersa, yenna-yi-d: "Atah, ṭṭfeɣ-ten-id." Wagi d ayen i ẓriɣ, nekk ayen ur ẓriɣ ara ur t-id-qqareɣ ara. Hatayen. Ɛla kulli ḥal, l'association-agi, am akka wen-d-nniɣ, tenna-yak ad serseɣ les justificatifs, mazal-as waqila 3000 euros-is mazal. Izmer ḥal tura akka m'akka wen-in-heddreɣ, déjà teffeɣ-as i ufus, tkemmel tṣerref-it deg wayen akka ara txeddem irkelli di les aides-agi, ur ẓriɣ ara. Ad tsers justificatif-agi, ad t-id-tekfu, parce que tsers-d kan ciṭuḥ, mazal la suite. Am melmi i tekfa la cagnotte-agi, tsers-d akk les bons, tsers-d akk ayen ilaqen. Ad twalim s wallen-nwen. Baqi nekkini, ur tesɛiḍ d acu wwiɣ, ur tesɛiḍ d acu i d-ikecmen ar lkunt-iw, aql-i mazal-iyi ad ttɛiciɣ, aql-i mazal-iyi ddreɣ. Ma yella lmalad i yebɣan, ma llan lɛibad i yebɣan ad ɛawnen malad. Ata d'ailleurs tura i k-id-bedreɣ yiwen, yella win umi nniɣ fket-d idrimen ar lkunt-iw, aql-i mazal-iyi ad ttɛiciɣ, ad ffɣeɣ akkagi s wudem-iw ay atmaten-iw. Ur tesɛiḍ win i yi-d-ifkan idrimen-is s afus-iw. Wigad i d-ifkan ar la cagnotte, atan banen aniwer ara iruḥen, tejmaɛt n l'association. Wigad i d-yefkan i uqcic-agi umi d-ssawleɣ, ala-d. Fkiɣ lkunt n baba-s akked la carte d'identité n baba-s n uqcic-agi di privé. Fkiɣ lkunt CCP-ines. Lɣaci-agi ad iyi-d-ḥeqren. Ma yella win umi fkiɣ lkunt-iw nekkini, personnel, yemmarka fell-as Ḥasina Gemmuri. Di leɛmer-iw. Ẓriɣ iman-iw zeddigeɣ. Ṣfiɣ am imelli tmellalt, acebḥan-nni tmellalt, akken i ṣfiɣ nekkini. Wagi ẓriɣ-t ɣef yiman-iw, win i d-isukksen lḥaǧa ad d-yini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi terram aṭas n confiance deg-i. Ad iniɣ tanemmirt i Mass Ḥemza Ḥamad i yesɛan l'association ACF di Fransa, aqcic-agi d'origine n Buɣni, yesɛa l'association di Paris. Yessawel-iyi-d, yenna-yi-d bɣiɣ ad d-rnuɣ une partie si la cagnotte-inu, la cagnotte i yexdem d netta di tmes-nni. I les combinaisons, les malades-agi, yfinansi setta. Yekmanda-ten directement à ce fournisseur i yellan di Barcelone, di l'Espagne. Nnan-as ad d-receviḍ les combinaisons-agi, normalement, mi-janvier-agi. Yenna-yi-d mazal ad yernu ad ixelleṣ. Ssarameɣ kan ur nettɛeṭṭil ara, et qu'il y aura pas de problème. Axaṭer itin yella ciṭuḥ n uɣbel à propos de paiement les combinaisons-agi. Netta yebɣa ad ixelleṣ dagi, ad ixelleṣ le fournisseur. Ṭṭbib-nni i yettaṭṭafen les mesures di Lezzayer yebɣa d netta ara ipasin la commande directement, iwakken ad d-yerrecevi netta, les malades-agi daɣen i asen-imel amek ara yersen lqecc-agi. Hatayen. Hatan wacu yellan ar ɣur-i. Attan la vérité i yellan. Nekkini ur ḥemmleɣ ara yakk awal-agi. Ur ḥemmleɣ ara yakk asmuzget-agi. Ṣafi cehrayen, si le mois d'octobre, ara leḥḥun fell-i les live-agi, ara leḥḥunt fell-i les vidéos-agi. Ssusmeɣ, rriɣ sebɛa idɣaɣen deg uqemmuc-iw, ur sɛiɣ d acu d-nniɣ. Axaṭer nniɣ-as tameṭṭut-agi ad tuɣal ad tessusem, xaṭer ur terri ara ddehn-is belli tzemreḍ ad tvirifyeḍ ḍunneɣ anwa yawin la cagnotte, ḍunneɣ ur tekcim ara, ur twala ara. Ur terri ara ddehn-is neɣ ur tessin ara balak, ur ẓriɣ ara. Nniɣ-as ad tuɣal, ad d-tfaq, ad d-truḥ ar privé, ad yi-d-tini suref-iyi, nekk ad s-iniɣ ulac uɣilif a weltma, ɣelḍen akk medden tɣelḍeḍ. Asmi d-telḥeq ar les malades tqellqen, mačči d yiwen, ass-agi yewwi-d ilaq ad d-rreɣ awal. Llan des parents, des malades i izeɛfen ciṭuḥ, zeggden-d akkagi ciṭuḥ awal, mačči akken ma llan, mačči akken llan, juste akkagi yiwen n lɛebd ar sin. Sɛan lḥeqq, nekk ad sen-iniɣ semmḥeɣ-awen, sɣur-i semmḥeɣ-awen, am tiqqit n tamment, xaṭer ẓriɣ belli mačči d lebɣi-nwen, kunwi terɣam, tetqellqem, psychologiquement ur tellam ara bien, terna ma tsellem belli les aides i ken-ad-ilḥeqen ukreɣ-ten. C'est normal ad tzeɛfem, c'est normal ad tetqellqem. Ihi awal-iw ar da, ad iniɣ tanemmirt akk i wigad i iwalan la vidéo-yagi. Ssurfet-iyi leɛnaya-nwen, ur bɣiɣ ara ad teḍru yakagi, imi je suis obligée ad d-rreɣ awal. Allah ɣaleb. Qqimew di lehna d lxir. Ncallah ad nemlil di sswayen n lxir. Afus deg ufus ay atmaten. Afus deg ufus. Ncallah wigad-agi akk ihelken ad ḥlun. Wigad-agi yellan di la Turquie ad d-uɣalen ar s ixxamen-nsen bxir wa ɛla xir, ad d-uɣalen akk ad sferḥen akk tiwaculin-nsen. Wigad i yemmuten ay atmaten, ad ten-irḥem Rebbi, ad wen-d-yazen akk Rebbi ṣṣber. Qqimew di lehna d lxir, ar timlilit.